Facteûr, un facteur. El facteûr èst pa-d'vant l'uch, le facteur est devant la porte. Ène faflote, une petite quantité. Ène faflote di bûre, une petite quantité de beurre. In fârdia, un fardeau. Qué fârdia, ès' feume-là ! Quel fardeau, cette femme-là ! Ène fé, une fin. C'èst l' fé dèl djoûrnéye. C'est la fin de la journée. Ène fèrâye, une ferraille. El mârchand d' fèrâye èst passé. Le marchand de ferraille est passé. Ène fèrdin.ne, une frasque. I n'èst bon qu'a fé dès fèrdin.nes. Il n'est bon qu'à faire des frasques. Ène fèrloke, une guenille. Il èva a fèrlokes. Il va en guenilles. In fèrluquèt, un freluquet. Qué fèrluquèt, ç' gamin-là ! Quel freluquet, ce gamin-là ! In fèzan, un faisan. Il a tuwé in fèzan. Il a tué un faisan. In fèstu, un brin de paille. Èle a in fèstu dins sès tch'vias. Elle a un brin de paille dans ses cheveux.